Hello guys, ajava ihi Wednesday market chi vāpam lingkhat oseida yang. Ari sākhuilaga zatphok haira. Kha chi mavāranglaga Dungrei Junction vak vātālaga iwui ngasotpa Paingamshiwuili zat phazākhuilaga, phonda Paingamli ngasokhuilaga ini vāra. Chieina ithum vāngamsa yo. Pāhi kho, Soso Rice Hotel yang. Hai yo. Ja, ari atam hi pung 10 yang. Alungshongwui hithā kho yo. Laga, hi zanglaga. Hi azingshonglaga zangzang, hi zangzang pai, arui mi kha hi shongwui zā. Li lan zālala. Laga, Paingamshiwui phākhuipa eina, chikha shongfa nganchang saida. Yang. Shonglaga. Shiham bei gua pa shong pai chia. Che. Chang ni hela. Arui shi mahāngthu china hili pangcham khavai leira kho. Pangcham khavai. Okay yo. Adan mashei pamrao jiakha. Chamjarum khavai ra. Laga sāsā leira, arui sāngwui shoklaga. Hili iron, laga chiwuina squash laga. Pāhi aram Paigamna explain sāmira, ashi seisā kathā. Ni ja shi specialty ni chi kho. Shoklaga rai khai. Chamjarum sāpai churu kho, sākhaina. Leila. Kya seida? Morok. Chan, iwui plate beam banner kho, aruila khalei flow. Flow thaklu, hi mashei pā ki chikha. Flow. Ha? Kachina, hina harsā. Oh, hina va, alungsā. Thaklu. Tadan, iwui plate full sālaga rai kho hi. Hili harsā leira, hili khai leira, laga hina seisā lungsā. Kachi. Athang ina hāngngai le ya. Sākha, sākha yo. Next time. Apa nao? Janso shinao. Janso. Next time, oh, film sāpha. Sāpha ya. Beans ya. Where is that? Where? Paingam shida sheba mathānai da yanglu hi. Pheisā lukshokmilu. Akhoi ya no. Okay. Oh. Chicken chipa chi. Shongla zangla zangla iva. Alungsā pai. Sāpai thao ki chi. Alungsā pai. Ai. Sāsā. Sāsā pamlo. Sāli hi, pana hi pai. Hi hai mana le pai ya. Choda hi pai towel lo. Pai towel pai, towel pai. Towel la chila. Oh. Pai, hi pana hi le. Oh. Sheba na le, ili va ri, ili khang ba je. Amthin da da soft, but. And then this one. Best is sheba na hi mama. Paingam mi pai la. Sheba na hi. I sheba okay thaga. Pai. I bang sheba yi jiba. Huh? Ai, sheng kai. Kakhā yang, alungsā. Seisā alungsā kakhā kho. Khai, khai. Khai, khai. Pheisā. Oh, shapana. Spices ya, shapana ya. Kahava ya. Khai pai sheng lo ke yo. Oh. Khai le. Chida. Haida ithumna chamrāwui akor mong ina hamsam la. Chua chi kyo le im lai re. Chi kazang chi pa na ye. I ka pai shi ne thao da. Zā lāngmong zā zāpa ma. Chamrā hi mlek den chang phi na mu, che kasā da kle. Chang phi ka ta sā le ka ta da. Ina last ko yo. Last. Zāphāna, zāphāna, zāphāna. Iwui plate thāhaira yo, leng in hāng si kai. Tatan, iwui plate thāda hai kai. Hili ya, ni shinaire, thalai zāphāhaira, laga nathumlaga rāra sālu, hi shongfa ningchāngli sāhaida, Soso Rice Hotel. I recommend sālu, chikha ba. Si sālu sa. Sheba nai, harsāla sheba nai, khaila sheba nai. Kathāla chiva chi sheba na da sheba, the first ni sheba mo. Na sheba nai, nathumlaga try rāsālu yo. Ni, shongfa ningchāngli le, Dungrei Junction yang, Paingam yang chi ya. Okay. So, bye bye. Stay, Paingam ni stay. So, achi Wednesday market hi kyang pak pa sāli, ava market-wui ayarli ya. China, Paingam iniwui le hi chang li sāli. Hi, ya, hi. Tara yang man da yo rāsāla. Next pali va alung zang le khat haola pai. China, happening sāna le, ithumna rālu. Pot apan pai mi kar da samphang sāle. Second hand la, first hand la, hunting handa la, shake shake tong ya. Rā chili momo thāla yor sāle kha. Ri hi Paingam ini ta ta pam ma laga, apang rā, apang rābing. Ta to ajo na ta pam bing ta man te experience sā man te. Chot te yo. Mi kharā hon na man. Laga marālu ta ta sai ni marā ki pam yang kali kala ma bai. Chot te le, ta ta ngai man yo ri yo. Chang shi lak le yo, chang hi respect lak ki. Sik sang dong khang ga ta pam chot pam chot ji. Tu pam re re, achi. Wednesday mang ita Wednesday sai ta ta kani la chot khai. Tu je. Ring phana. Isi le kya ring phana? Tikla le. Ji ba? Garlic bread ya? Yes, as a Jo. Ye corn dog pa ji sheng. Oh. Hana ya. Ambience le hi ya. Hana ye. Chile. Baked yogurt. Umi ji pa ji sheng se, Paingam. Yogurt pa ji. Chi shi pa na yi. Chi service tam ta shun da le ko, hana ye. Shokla kai. Shine. Shiba namro. Ori jang lo. Hina Korean corn dog pa jiya. Hina. Even Japanese. Okay. Hina. Hina garlic bread. Garlic bread. China yogurt. Achi shi ngai ne. Chithāda sāda, hili ung pam re re, ana ot kaje pung va kathum makhai. Ung le re. Chot re, chot ro re. Anga long va thang chida pam me. Mai thang chida kala nang pam. Rālu yo, rālu yo.